Boozhoo giinawaa, Biidaasigekwe indayaa omaa noongom. Inga-gaagiigidodaan asigibii'igan noongom. Bijiinaago ingii-gaagiigidodaan i'iw bebezhigosing omaa ayaa. Noongom, noongom giwii-gaagiigidodaan i'iw memidaaching. Inga-atoon omaa. Memidaaching i'iw ezhinikaadeg. Inga-ozhibii'aan. Inga-ozhibii'aan. Me, mi, daa, ching, ch, I, N, G. Memidaaching. Memidaaching. Memidaaching i'iw ezhinikaadeg. Ahaw. Memidaaching i'iw. Gigikendaan ina i'iw? 10 bebezhigosing naasaab igo i'iw. Giwii-waabandaan o'ow. Inga-aabajitoon i'iw omaa ayaa. Naasaab. Naasaab igo. Hay. Bezhig, niizh, niswi, niiwin, naanan, ingodwaaswi, niizhwaaswi, ishwaaswi, zhaangaswi miinawaa 10. Giwii-waabandaan o'ow, naasaab, naasaab, they're the same. Naasaab igo, 10 bebezhigosing, naasaab igo memidaaching. 10 ones are the same as one tens, one tens. Oh, giwii-waabandaan omaa noongom. Gakina giwii-waabandaan. Inga-gaasiibii'aan i'iw bebezhigosing. Noongom giwii-agindaan memidaaching. Noongom giwii-agindaan memidaaching. Wii-aabajitoon gakina anooj igo memidaaching. Ahaw, giwii-agindaan memidaaching. Bezhig, niizh, niswi, niiwin. Niiwin omaa ayaa. Aaniish minik omaa? 40. 40. Giwii-agindaan i'iw. 10, 20. Inga-ozhibii'aan. Disabie inga-ozhibii'aan. 10, 20, 30, 40. Eya'. Indayaan 40. Miinawaa gaye. 50. Bezhig, niizh, niswi, niiwin, naanan. 50. Inga-ozhibii'aan asigibii'igan omaa. Naanan. 50. Dana. Giwii-ayaamin omaa gegoo. Miinawaa gaye. Giwii-agindaan i'iw gakina. Ingodwaaswi. Bezhig, niizh, niswi, niiwin, naanan, ingodwaaswi. Ingodwaaswi. 60. 60. 60. Eya'. Miinawaa gaye. Giwii-agindaan 10. Bezhig, niizh, niswi, niiwin, naanan, ingodwaaswi, niizhwaaswi. 70. 70 ezhinikaadeg. 70. 70. Ahaw. Giwii-agindaan 10 gaye. Ingii-agindaan 10. Bezhig, niizh, niswi, niiwin, naanan, ingodwaaswi, niizhwaaswi, ishwaaswi. 80 indayaan. 80. 80 indayaan. Ahaw. Miinawaa giwii-agindaan i'iw 10. Inga-agindaan 10. Ingii-maawandoonaan 10. Aaniish minik indayaan? Bezhig, niizh, niswi, niiwin, naanan, ingodwaaswi, niizhwaaswi, ishwaaswi, zhaangaswi. Zhaangaswi indayaan, 90. 90. 90. Miinawaa maawandoon 10, 10. We're gonna add another 10. Wii-atoon omaa, omaa. Aaniish minik wii-ayaan? Bezhig, niizh, niswi, niiwin, naanan, ingodwaaswi, niizhwaaswi, ishwaaswi, zhaangaswi, 10. 10 memidaaching indayaan. I have 10 tens. 10 memidaaching indayaan. Ahaw, aaniish minik omaa? Giwii-agindaan memidaasing. We're gonna count by our tens. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Eya'. 100. 100 giwii-ayaamin. Ahaw, noongom giinitam giwii-agindaan i'iw gakina memidaaching. Mii i'iw minik noongom, miigwech bizindawiyan. Giga-waabamin wayiiba.